ایرانی بارڈر پر اسٹیکر نظام کے خلاف یہاں پہ سوراب، ڈسٹرکٹ سوراب میں آل بلوچستان تاجر ایکشن کمیٹی کی جانب سے 12ویں دن دھرنے دیے جا رہے ہیں۔ یہ دھرنے سی پیک روٹ پر ہے۔ آئیے ہم ان سے جانتے ہیں یہ دھرنے کیوں دے رہے ہیں اور اس شدید سردی میں یہاں پہ کیوں بیٹھے ہیں۔ نہ سائیں، بنیاد ہرا کہ ننے اسٹیکر تسر پنجگور ٹی، ننا ٹینکیک اسر بارڈر آ چلینگارہ اور بقایا ایلو اضلاع غاک بھی نن تو شمار ءُ۔ ہندا شناخت کارڈ نا چاہے قلات نا اسک، چاہے سوراب نا اسک، چاہے وڈھ ئنا اسک، چاہے خضدار نا ہرا علاقہ نا اسک، واشک نا اسک، او جمع کریر کہ بھئی ننے اسٹیکر ایتبو۔ اوفتا اسٹیکر آک مسر، بال مسر، داسہ پورا ہشت تو دہ تو ئے چلینگ ٹی اوتا۔ تو دا اسٹیکر آتے کریر بلاک۔ کمی افن، نن پاکستان نا بندغ افن، نن عزت تننگ ٹی افس، نن انت غلطو کاریم کرینن۔ ہمو شناخت کارڈ ننا پاکستان نا ءِ، ہمو شناخت ننا پنجگور نا ایلم تا ءِ۔ اوفتے اللہ تعالی ہمو روزی ءِ تسنے، نن شکر پانہ 18 ہزار نا جاگہ 24 ہزار ملے تہ، تو بایدے ننے دا ایلو ضلع غاتے ایتر چارنگا ڈسٹرکٹ آتے، خضدار نا بارڈر آ دے، ڈسٹرکٹ سوراب نا بارڈر آ دے، قلات نا بارڈر آ دے۔ دا روزگاری و مسئلہ سے، اسہ کاروباری و بزنسی و مسئلہ سے۔ ہرا کہ بارڈر کمیٹی جوڑ مسنے پنجگور ٹی اور ایلو کمیٹی جوڑ مسنے، دانا نن خلاف توسنن داڑے۔ داٹی بندشی کننگ ٹی ءِ پرائیویٹ کمیٹی، پنجگور انتظامیہ داٹی ملوث ءِ۔ ننا چنکو گاڑی ءُ داٹی، اسہ ایرانی گاڑی بریک، زمباز، پک اپ، پروبکس، چنکو گاڑی ءُ۔ ننا چنکا گاڑی تا کاروباری مسئلہ ءِ۔ نما پٹی نن کم سے کم 4 ہزار لیٹر ہرفنہ۔ 4 ہزار لیٹر ءِ اگر ننے بارڈر آن ہتروئی تمک پنجگور ٹی، تو دادان تقریباً 50، 30، 40 ہندا حساب اٹ ننا گاڑیک بچت کیرہ، تو داٹی ننا چناک ہم خوانیرہ، ننا چلہ ہم جوڑ مریک، ننا مد مہمان ہم مریک، ننا وخت ہم گدرینگک۔ ننا کمیٹی 16 بندغ نا جوڑ مسنے، انتظار ٹی وزیر اعلیٰ نا، وزیر اعلیٰ تو کراچی آن اسلام آباد کہ کائک، نن غریب بندغ اُن، نن وزیر اعلیٰ تو ملاقات کننگ کپنہ، ننا وسان پیشن ءِ، ننا آخری رد عمل ننا رعایا روڈ مرو۔ بھئی ننا انت مسئلہ اس، اسہ روزگار اس، حساب کتاب اس، غریبی اس، ننا بارڈر نا زی اسک، ہرا زیان کہ بارڈر بند مسنے تو ننا حالت بھاز برا ءِ۔ ننے داڑے 12 13 دے مننگ ٹی ءِ، دا یخ ٹی نن توسنن۔ داڑے تینا شوق آن تولتون، تینا مجبوری آن توسننک۔ دا ٹینٹ آتے ایسنن، داڑے ننے انت مہمان اس بریک، پارٹیز مخلوق اس بریک، یا ننا دا علاقہ نا میر متبرین آک بریرہ، یا ننا حوصلہ افزائی کیٹنک۔ نن داڑے کل غریبی آن توسننک۔ ننا حالت ہنداخس اسکان ءِ کہ نن مالو ہنانہ، غریبی اس کرینہ، بارڈر آن اینگان بسنہ، اُرا تا تینا ہنانہ، ننا چناک خنارہ ننے۔ تو بسرہ، نن اوفتے خرچہ اس تسنہ، گڑاس تسنہ، داسہ ننا حالت ہنداخس ءِ، نن تینا اُراتا کانہ، نن تو روپئی اف کہ نن تینا چناتے خرچی سے ایتن۔ آپ لوگوں نے سن لیا کہ یہاں پہ دھرنے پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کا یہی کہنا تھا کہ ہم یہاں پہ دھرنا دے رہے ہیں اپنے حق کے لیے، تاکہ ہمیں ہمارے جائز حق مل جائے۔ جائز حق ہمارا یہی ہے کہ ہمیں بارڈر پر کاروبار کرنے کی اجازت دی جائے۔ اگر قانون ہمیں اجازت دیتا ہے تو ہمیں روکنے والا کون ہے؟ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی کے ساتھ سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔